Re' i oxlaj tz'i' nqaq'or reh on nab'emaj wach chi José Poh. Re' yuuq' re're' komonel, re' yuuq' re're' nim riloq'il. Nkiq'or wo' reh chi Kok Ab'aj, chi Kok Ab'aj, eht'alimaj wach, pero ar wilik cho nah yuuq' k'ixkaab' re're', re' oxlaj chi loq'laj nawal tz'i', re' ma' José Poh yuuq' k'ixkaab'. Chi ri'sil i yuuq' re're' wilik i yuuq' Asunción, je' re' nkiq'or reh. Re' yuuq' re're' nq'orik noq nchalik taqe jab', noq nchalik i kow laj jab', nriq'or riib' noq nlok'onik cho i loq'laj jach, nlok'onik cho loq'laj nimq'iij, nlok'onik cho rax piliw, nlok'onik cho rax lol, nki taqe qamaam qati't, nq'orik cho yuuq' k'ixkaab' reh Asunción. Chi richeel Asunción wilik i Pan Sansario, ar wilik i yuuq', ku wilkeeb' yu'na taqe yuuq' k'ixkaab' re'. Chiriij chik i re' wilik wo' tijinb'al keh taqe aj Chijoow, ku xnab'eej, ku xwil. I yuuq' re're' wilik i don Manuel Chijoow nkiq'or reh, jenaj laj loq'laj yuuq', holohik loq'laj mayijinb'al. Ar wilik cho rasb'al loq'laj ha', loq'laj ha' Panpuur nkiq'or. Jenaj chik i loq'laj yuuq', re' yuuq' Chijoow, wilik wo' ar, til holohik laj yuuq' b'anb'al tiij taqe. Chiriij i re' richop i Sisb'al, chiriij i re' richop i Pan Tz'ajb'al B'uch, chiriij i re' richop i Xut Ha', ritusul riib', ar i kitijinb'al taqe qamaam qati't. Ar nkitoq kiib', ar nkib'ix kiib', ar nkipahqaaj kiwa', kiha', kik'acharik, kihoob', kilajeeb', kak'uun, kixq'uun, kitik, kimu'uun, kiganado, novillo, chaj chi jariik ma' nkipahqaaj qamaam qati't, re' taqe yuuq' k'ixkaab' re' nkipahqaaj. Ku wilkeeb' i yuuq' k'ixkaab' re' yu'na. Chiriij i wili wilik i yuuq' k'ixkaab' wulu', Santa Elena. Wilik ar loq'laj ab'aj yuuq' Santa Elena Maya nkiq'or. Ar wilik i loq'laj yuuq'. Ar ku wilik taqe rehtalil loq'laj ala's nkiq'or reh qamaam qati't. Je' wilik wala's nki taqe, re' keh kehtalil i loq'laj, nik' wach je' kika'yik, nik' wach je' ki'ilwik taqe loq'laj kimaam qati't. Re' chik yu'na ru' chik foto nqakoj, re' qehtalil qojkih, re' qamaam qati't kikoj kehtalil, kitz'ihb'aj wa' taq yuuq', wa' taq k'ixkaab' i loq'laj kehtalil. Chiriij i yuuq' k'ixkaab' wili, wilik jenaj chik i yuuq' k'ixkaab' nqaq'or reh Pamoq Ha'. Wilik wo' cho yuuq' k'ixkaab' re' Pamoq Ha', b'anb'al tiij wo'. Chiriij i re' wilik i yuuq' k'ixkaab' re' nqaq'or reh Chi Ehtz', re' Chi Tuul. Nqojchalik Chi Tuul wilik i yuuq' Anach'o. Chiriij Anach'o wilik Pan Tz'apiitz', wilik K'apil Ha', tijinb'al. Ne' ta naq nqatus reh chu'nchel i wili kamanik, yohb'al wach taqe i ruwii' i risihim cho loq'laj ju'jun chi yuuq' k'ixkaab'. Chiriij i wilik K'apil Ha', chiriij i wilik i yuuq' Pan Tz'alaj, re' ha' wilkooj wii' ayu' taq was nuchaaq' aj Munchuh, re' wili Nah Tz'alaj, re' aj wilik wii' Calvario. Re' wilik i Calvario. Re' jenaj chik i yuuq' k'ixkaab' wilik je' ayu' nqaq'or reh re' finca Aurora, re' Saq B'iin yuuq'. Re' Saq B'iin yuuq' re're' wilik ayu' chipaam i finca. Qojb'ooj ar wilik jenaj chik i yuuq' K'ulumix. K'ulumix re' ha' riq'ahchej wii' ha' nchalik, inelik cho ayu' Patal, iriq'ahchej riib' ruuk' i ha' inelik cho ayu' Panpuur. Re' rik'ik riq'ahchej K'ulumix, re' K'ulumix nkiq'or reh. Chipaam i k'isa yaab' wilik wo' jenaj k'isa yuuq', re' ha' rik'uhtaaj wii' i loq'laj nawal I'x keh taqe loq'laj tuut wilkeeb' wach k'acharik. Chiriij i re' wilik Aq'anb'al. Chinaah Aq'anb'al wilik i oxlaj chi b'axton yuuq'. K'achlakeeb' chi loq'laj yuuq' k'ixkaab' wilkeeb'. Chiriij i re' qojb'ooj paam yuuq' Pa Ris Tumiin, nki taqe qamaam qati't aj Munchuh, maj til nkiq'or rib'ihnaal, nib'iraj je' nri loq'laj nik'een riq'or Pa Ris Tumiin. Pan Poqlaj re' aj Saqmees nqaq'or, wilik re' i jenaj chik i loq'laj ha' wilik wulu', re' loq'laj ha' Chitap. Ke, ar wo' nik' kiqop tz'uub' taqe loq'laj qamaam qati't. Wilik ajik i Pa Rehtal B'eeh, b'anb'al wo' tiij, re' ha' kik'ul aj wii' kiib' yu'na taqe, noq nwihik i nimq'iij reh Munchuh, noq ki'ooj taqe kik'ul kiib' taqe aj San Cristóbal, ar re' Pa Rehtal B'eeh. Chiriij i wili, wilik re' yuuq' Pan Xijor. Re' yuuq' re're' najtir yuuq' taqe Pan Xijor. Richop riib' ruuk' i yuuq' re' Nah Tz'aq, re' oxlaj chi nawaal don Pedro. Chiriij i wili wilik i yuuq' Pan Campana, wilik i yuuq' Nah So's. Nah So's, ayu' lu' nah yuuq'.